สงกรานต์มื้อที่สอง เลาะสรงน้ำพระเก้าวัด วัดแรกข้อยเริ่มต้นอยู่วัดนี้เลย วัดบ้านห้อม วัดเจียงปาง ไปเบิ่งกันเลย บรรยากาศการสรงน้ำพระอยู่วัดนี้เป็นแนวใด ตัวนี้เป็นบรรยากาศของการสรงน้ำพระอยู่วัดทำอิดวัดแรก พวกข้อยหั้นบ่ได้เกียมน้ำสรงมา ก็เลยได้มาบูชาเอาอยู่วัด แล้วก็สิไปบูชาเอาอยู่วัดต่อๆไป ให้มันครบ เก้าวัด ตัวนี้เป็นวัดทำอิดวัดแรก บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปต่อกันอยู่วัดที่สองเลยบัดนี้ วัดที่สอง วัดธงธาตุ เป็นวัดที่มีคนมาโคตรหลายเลยวัดนี้ บรรยากาศจะเป็นประมาณนี้ คนจะหลายเป็นพิเศษเลย เป็นวัดที่มีคนศรัทธาหลาย แล้วก็สิมีเป็นพระวันเกิดพร้อม แล้วก็มีตักบาตรสว่าง แล้วก็มีบ่อนให้สรงน้ำพระหลายบ่อนอยู่ อยู่บ่อนนี้ บริเวณนี้สิเป็นบ่อนไหว้พญานาค ใครที่มีความเชื่อเรื่องพญานาคก็มาไหว้มาขอพรอยู่บ่อนนี้ ตอนนี้สรงน้ำพระวัดที่สองแล้ว แล้วสิไปต่อเป็นวัดที่สาม วัดที่สาม วัดนาคหอพระ วัดตัวนี้แม่นจะตั้งอยู่ทางเข้าวัดหนองคำแสนเด้อ เป็นวัดที่มีเนื้อที่กว้างอยู่ แล้วก็คนก็มาหลาย วัดตัวนี้จะมี พระธาตุทรายพร้อม ก็สวยงามเลย เวลามาวัด วัดตัวนี้จะค่อนข้างพิเศษ ได้เข้ามาสรงพระใหญ่อยู่ในศาลาแบบนี้เลย แล้วก็บริเวณอ้อมทางข้างศาลานี่ สิมีพระอยู่ทางข้าง เราสามารถสรงน้ำพระได้เลย บริเวณเขตนี้แม่นสรงน้ำพระเบิดเลย แต่ว่าข้อยสรงแล้ว แล้วบัดนี้สิไปต่อวัดที่สี่ วัดที่สี่ วัดหนองคำแสน คือจะมีบ่อนสรงพระอยู่ทางหลังข้อยนี่ แล้วก็เลี้ยนไป แล้วก็ไปสรงอยู่ศาลาใหญ่ พระองค์ใหญ่ สามารถเข้าไปสรงอยู่ในศาลาได้เลย บรรยากาศการสรงน้ำพระอยู่วัดหนองคำแสน ประมาณนี้ คนมาโคตรหลายเลย วัดหนองคำแสน อยู่นี่ก็สิเป็นพญานาคที่ หลายๆคนก็สิมักมาบูชาอยู่นี่ เป็นวัดที่มีคนศรัทธาค่อนข้างหลายเลย วัดนี้ วัดที่ห้า วัดป่าเลไล วัดตัวนี้จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่นี่ แล้วก็สิมีตัวศาลาตัวนี้ วัดป่าเลไลนี่จะเป็นวัดที่ค่อนข้างตกแต่งได้สวยงามที่สุดวัดหนึ่งที่อยู่ในเมืองหาดทรายฟองเลย แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งวัดที่เป็นวัดดัง แล้วก็เป็นวัดที่มีคนมาค่อนข้างหลายเลยแหละ ตัวนี้จะเป็นทางเข้าเด้อ กะสิประดับแบบนี้ ถือว่าเป็นวัดที่ตกแต่งสวยงาม ตัวนี้จะเป็นบรรยากาศการสรงน้ำพระอยู่วัดป่าเลไล จะมีคนมาค่อนข้างหลายเลย เข้ามาโซนตัวนี้รู้สึกว่ามาอยู่ในสวรรค์เลย มีทั้งเทวดา มีทั้งนางฟ้า แล้วก็มีน้ำตกที่สูงงาม เปรียบเสมือนกับว่าอยู่เทิงสวรรค์ชั้นฟ้าเลย มาเฮานี่ก็สรงน้ำพระอยู่วัดที่ห้าแล้ว บัดนี้สิไปต่ออยู่วัดที่หก วัดที่หก วัดดอกบัว อยู่บ้านทรายฟอง วัดดอกบัวนี่แม่นจะบ่ค่อยมีคนมาหลายปานใด บรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้ จะเงียบสงบ มี บ่อนสรงพระ มีแต่บ่อนเดียวก็คือบ่อนนี่แหละ ที่เหลือก็มีแต่พระที่เพิ่นเฮ็ดปะไว้อยู่อ้อมวัดนี่ เฮาก็สามารถเลาะสรงได้ แต่ว่าวัดอยู่นี่หั้นบ่ค่อยมีคนเข้า แล้วก็บ่ค่อยมีคนมาปานใด ชาวพุทธไผกายไปกายมาทางนี้ก็สามารถมาแว่แผ่ปัจจัย มากินมาทานอยู่วัดดอกบัวได้ วัดที่เจ็ด วัดแก้ว วิไลวัน อยู่วัดตัวนี้ก็สิเป็นคือกันกับวัดดอกบัว เงียบสงบ บ่ค่อยมีคนมา ก็ฝากไว้สำหรับชาวพุทธ ไผกายไปกายมา สามารถมาสรงพระได้ หรือว่ามาแผ่ปัจจัยมาอีหยังได้ บรรยากาศของการสรงน้ำพระอยู่วัดนี้ก็สิเป็นประมาณนี้ เป็นวัดที่บ่ค่อยมีสิ่งปลูกสร้างอีหยังหลวงหลาย มีศาลาใหญ่ตัวนี้ที่บ่ได้เปิดใช้งาน แต่อาจจะเปิดใช้งาน วันศีลวันพระ มีบ่อนสรงน้ำพระหั้น ก็คือบ่อนที่ข้อยสรงไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็บ่อนนี้ วัดที่แปด วัดใหญ่เจริญไซ บ้านสีฐานใต้ บรรยากาศของการสรงน้ำพระอยู่วัดใหญ่เจริญไซก็สิเป็นประมาณนี้ อยู่วัดนี้จะมีสัตว์ประจำวันเกิดให้เฮาได้สรงนำเด้อ คือหลายคนก็ยังบ่ฮู้ คือพระ นั่ง พระยืน พระนอน พระที่เขาเจ้ามักเฮ็ดใส่เลียนกันเจ็ดองค์หั้นแม่นจะเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิด คือแบบประมาณนี้นะ โอเค ตอนนี้ก็สิ้นสุดการสรงน้ำพระวัดที่แปดเป็นที่เรียบร้อย บัดนี้สิไปต่อเป็นวัดที่เก้า วัดสุดท้าย วัดที่เก้า วัดสุดท้าย วัดบ้านดงคำสร้าง บรรยากาศของการสรงน้ำพระก็สิเป็นประมาณนี้ คนก็ มีอยู่ แต่บ่ถึงขั้นว่าหลาย ถือว่าบ่ได้เบียดกันเวลาสรงน้ำพระ ตอนนี้ก็ถือว่าสรงน้ำพระเก้าวัดสิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อย ก็ถือว่าสำเร็จไป ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆ ให้เฮามีกิจกรรมเฮ็ดในมื้อสงกรานต์ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้คนได้เข้าวัด เป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัว ให้กับคนที่เฮาฮัก ในปีใหม่ลาว ปี พ. ศ. 2569 สบายดีปีใหม่หมดทุกคนเด้อ